Kwape lem idaritotor ituŋa luka kwap adumun ikapun luka Parish Development Model PDM, LC5s luko Teso kotoma aurianet kec, kesi eticaut ebe adaut apiai nu alomun akauntan nu district na kec neda kwana ekotor ituŋa akapakin agear aitosom isirigin lu. Adauto isirigin alomun 6 billion 281 million. Keda da akwat ace ŋaren ŋes edumun Katakwi district. SACCO akwat atakedi kanyaoŋon. Now, ikapun lu ejaas accounts nu da ebeit kwana aikobar accounts nu SACCO. Konye mam kesi ikobario, mam bere edauto aitetenar eisomae. Adau Katakwi district aitutorio akiro nu ikamanara computer, cuma nanu ebeit kwana ituŋa epera lemun isirigin. So imuno sabiti ŋon ebuni aitegear PDM. Konye atioŋis na ejai ŋesi ŋon registration lo apotu aisomata. Esomai registration ituŋa ice ejai ekiror lo abeit omun are NIN number. So kwana alomut ikirora ipu rejecting ate computer. Nuda ipudas bobo kwana ainyogor aiwadikaun. Konye idis lu adaut ikirora alomun. Kotoma apak na uriana ebuni aitegear. Akoto ailip ateker araut lu etitiŋitosi. Konye akoto aigogoŋ ŋina lu obebera. Narai alomut ituŋa lu irimete keda afomun. Ebai togwela ituŋa bo gwela afomun ilukumin ikany. Mam ebeit sa agwela afomun. Francis Akorikin, LC5 Kapelebyong, ka Simon Peter Edoru Ekuu lo Soroti, kesi abalas ebe akapakinosi kwana kesi da akorar abolana. Keda ikapun lu e PDM, konye ejaas itela lu edumutos ikapun. Konye ibala bo ne ba ageutu keda ŋun kere lu adumutu oni ikapun. Epote kesi da adumun. Dumu so ikapun edeparit bilionin 2, lu e PDM ejaas accounts nu districts kere, itela lu ejaas Kapelebyong e district, kaisa kanya lu kany. Oto received ikapun lu e PDM. Konye eroko ekorakina ituŋa. Konye ejaas ikapun accounts nu SACCOs ŋun kere. It's around one point something billion, which is now in the district. We still expect more, but this can help us kickstart the project. Ageuni training e team alo ICT, ijukari ICT e team anu aitutuor kwana CDOs, keda ice ituŋa lu ebeit eŋarakini akiro nu handling akoraro na ikapun accounts nu ituŋa. Because the system lo PDM aŋin ituŋanan ebeit adumun ikapun, ebeit ikapun aloman account ke. In general, mam ŋeitunte esulal ijaar sokopani, konye ejaas isirigin, idaun sa adumun lu ipu, eyatakina. So, edaun e training moi, ibun sa anyun be ikorar isirigin lu. Imuno sa aijaun e team lo ebuni Kampala, aswam e training anu akiro nu ikamanara keda a computer. Tape epatanikin wok ituŋa, ainanai lu imedaunete isirigin lu. Kosodi apolokiton na apolok icoloŋo luka LC5 kere ko Teso, korai da bobo LC5 lo Serere, Stephen Ochola, ŋesi ilipit ituŋa aitosom ikapun lu kotenan. Ariteon bala ikidioko kesi, konye ibu aikon kesi toma aswamisiot na ejok, na itebekina, na ikeai na kuŋo janyunet, ijau itwan isirigin lu, ogwela imerekekin, ogea aipit imerekekin ŋun. Otoma okaru edopik kariare, edum na imerekekin euriaros, ipedor ja, narai elon, ipedor ja ainyakakin sin, so ipedor na aimedaun. Lo elosi business, iwanyi je business lo ejok lo ipedor jo aswam le iyatakin jo aimedaun. Ipedor sin na aimedaikin jo. Bon ibore mam akoto ŋes ituŋa aijaun sin, narai ajeni ŋicie otoma okotuŋa. Ejai lu idarito ka da aijaun alos amatar. Abolana eprogram loka Parish Development Model PDM, ŋes erasi lu elosikitere aikeun ikalia ituŋa kotoma obakor. Kanuka TV East, Alfred Atwau, ko Obuga Soroti.